Cjant sietim. Papè Satan, papè Satan, alepi, al à tacât Pluto cu la sô vôs rauca. E chel om gjentîl che tant al sa e pì, par dâmi cunfuart, dit mi veva: «Ven ca, no vei pôra, che par tant che lui al provi, di lassâ sta riva no ni tegnarà.» Alora, voltât viers chel dal sglonf lavri, dit ghi veva: «Lupo maledet, tâs tu, cu la tô rabia roseiti pûr par dentri. A no è sensa rason ch'i zin chi jù, cussì l'à vulût intal alt, 'ndà che Michel vendicât si à par chê ribelion lassù.» Coma velis sglonfadis da un vint puc biel a colin spleasadis abas da l'arbul, cussì colada a era in cjera sta bestia crudel. E rivâts i erin tal orli dal cuart circul, entrant sempri pì ta la riva dulint, che a insaca dut il mâl dal mont, grant e pissul. Ahi, justizia di Diu, cui tegni in mint i nôus patimints e dolôus ch'i ai jodût. Parsè cjastiâni cussì, disintint? Coma ch'a fa l'onda, ulà che tal stret brut, 'ndà ch'a si romp cun chê ch'a ven dal altri mâr, cussì a conven che uchì la zent si tegni lontanut. Che chi a era pì zent dal solit a era clâr, da 'na banda e da l'altra sigant fuart, remenant peis cun un sfuarç grant e clâr. A si sbatevin intor e sintint tuart ognidun si zirava e si voltava indavou, sigant: «Parsè cussì tirchio? Parsè no, stuart?» A si ziravin li ch'a era puc lusou, daspardut par 'na banda e basta, e via cul sigâ plomp di dolou. Alora si voltavin sensa sosta, pal so mieç circul ta chê altra giostra. E jo cul cou ch'al steva mâl e basta, dit i vevi: «Mestri, fami 'na mustra da la zent ch'a è uchì, soni ducjus clerics chei tonsurâts a la nustra sinistra?» E lui a mi: «Ducjus stâts a erin strabics di mins, cussì tant che inta la so vita, che spesis bunis mai fat no vevin, sçulambics. A vegnin za ben baiâts a la dita, cuant ch'a rivin intai doi punts dal circul, indulà che colpa contraria ju smista. A erin chiscjus predis che di tet pelous sul cjâf non vevin, coma pûr papis e cardinâi che crumiros a erin, grant e pissul.» E jo: «Mestri, fra chiscjus, ognidun tramai, i varès jo da cognossi cualchidun di chei che infangâts si son di scju mâi?» E lui: «Penseis strans ti âs, ognun, par la vita gnoranta ch'a ju à tant sporcjâts, scurs doventâts adès a son, ognidun. A pararan via par sempri a fâ fracàs. Chiscjus fou a vegnaran dal sepulcri cul puin sierât, e i altris cui cjâfs spelâts. Il mâl dâ e il mâl tegni il mont pulcri a ghi à cjolt, e menâts inta sta barufa, sedin se ch'a sedin, jo no ju impulcri. Adès ti sos, fiol me, ch'a no fan mufa i bens metûts in man da la fortuna, che di lotâ par chei la zent mai si stufa. Parsè che dut il oru ch'al è sot la luna e ch'al è za stât, e chistis animis strachis a no ghi zovarès nencja po a una.» «Mestri», dit ghi vevi, «adès ti mi disis, chista fortuna che tu ti âs minzonât, se ch'a è, che i bens dal mont a àn ta lis sgrinfis?» E lui: «Puori creaturis, cuant stonât ch'i veis, cuanta gnoransa, e chist vi ufint, adès capìs ben il me significât. Chel che dut il savei al è sempri presint, i cielos fat al à e ghi à dât la guida, cussì ch'ogni part int ogni part a va risplindint, e la lûs par dut compagn al fida. Cussì cu li robis bielis di ogni dì al vou ch'a vegni ogniduna in tal mont spartida, che ulì sempri ferma no resti d'indì, ma che da zent a zent e sanc a sanc, sensa l'impidimint da l'omp, a zedi. Parcè la zent a va in sù e in jù, flanc a flanc, seguint da la furtuna il judizi, che platada a è coma bisata in tal fanc. A no è contrast fra ic e il vustri cognossi: chista a projot, a judica e a proseguìs a regnâ, pur altri dius a fan cussì. Li so permutazions a no àn pausis. La necessitât cori la fa fuart, cussì spes sensa 'nd è ch'a si mutin, e tantis. Chista a è chê ch'a riseiv sempri tant tuart, encja da chei ch'a varessin di plaudila: a ghi dan colpa lou, cun vous ch'a à dal stuart. Ma ic a è cui beâs, colpa no 'nd è ulà, cu l'altri prin creaturis contentis a si la gôt a zirâ da la so rodela. Adès zin jù, tant che di pietât a 'nd è tanta. Za a cola ogni stela che in sù a zeva cuant ch'i movût mi eri, e al è il pi stâ vietât. Zûs i erin ator dal circul, ulì si jodeva 'na fontana ch'a boleva e colava inta un fossâl che da lì vigneva. Ulì 'na vura l'aga scura a rugnava e nu, zint davou di chê onda cjalinosa, jù i erin zûs par un troi che in banda al menava. Stix si clama sta zona paludosa, uchì a cor sta puora roia vignint jù al piè di sta riva grisa e pietosa. E jo, che da chi vuardavi fis lajù, jodût i vevi zent infangada 'nta chel pantan, nûs e cul musu che ducjus a tegnevin in jù. Chiscjus si malmenavin cu la man e cul cjâf e cul pet e encja cul piè, e a si sbranavin cui dincj plan a plan. Alora il bon mestri: Fiol me bon, chi a è l'anima di ognidun vinsût da l'ira. I vuei pur che tu ti vegnis a crodi che sot da l'aga a è zent ch'a suspira e ch'a fa bulî chist'aga fin parsora, coma che il vuli al dîs là ch'a zira. Dal fangu a disin: Vilîs i erin 'na vura 'nta l'aria dolsa che il soreli al legrìs, roseâs dentri da rabia e malora. Adès i sin chi malcontents inta scju fangus gris. Chist in a sgorgolen scju puors brus, che 'na peraula clara no ti ju sintis. Cussì da stu cragnous di post via i sin zûs, tegnintsi ta la riva secja e il mies, e vuardant chei ch'a vevin inta sta melma il singlùs, dongja di 'na tor i stevin rivant adès.